Remùs jidze w swiat w gromadze z mùzykańtã Trąbą. Wzął jem tedë jednégò dnia swòjã karã z towarã i karowôł w swiat. Jesz jem nie dokarowôł do lasa, a ju naszedł jem grôcza Trąbã z Lëpna. Na plecach łiszczała jemù złotawô trąba, a pòd pôchą trzimôł we warpiany torbie łãczk i skrzëpice. Môłi to béł chłop, ale chwatczi jak żëwé srébro. Mòże jemù téż bëło jinszé pò prôwdze przezwëskò, ale lëdze gò le Trąbą wòłelë, a jegò białkã zwelë Trąbiną. Òbrócył òn sã i na mie żdôł. Gdzeż to Bóg ce prowadzy, Remùs? W swiat. Mie téż, rzekł Trąba. To nóm droga jedna, mòżemë jic w gromadze i ze sobą karbac. Jakùż më mómë ze sobą karbac, òdrzekł jem, czej të mòji gôdczi nie bãdzesz rozmiôł, bò jô móm jãzëk skażony òd ùrodzeniô. Tak të do mie nie gadôj, òdrzekł Trąba. Bôczë, co mòje skrzëpczi spiéwają i co mòja trąba graje, to jô rozmiejã wszëtkò. A ni miôłbëm rozmiec twòji gôdczi lëdzczi? Czej tak, to gadôjmë. Jô rozmiejã, rzecze Trąba, co bór graje i co rzéka spiéwô skùczącô górą młińsczégò kòła, a ni miôłbëm rozmiec gôdczi jãzëka lëdzczégò, chòcbë tak skażonégò jak twój. I krãcył głową mùzykańt Trąba, bò i miôł prôwdã, jak jô sã tegò doznôł òb dłudżé lata naszégò wanożeniô. Tak më tedë szlë przez las całi sztëk kòle sebie, jaż słuneszkò weszło wësok na pôłnié. Tej stanowilë jesmë sã w gãstëch chòjnach i sedlë jesmë na mechù. Trąba zarô wëdobéł z torbë bùdelkã ze szpërtusã, pòcygnął spòro i mie pòdôł, mówiącë: „Na, Remùs, i sã napij.” Ale jô òdezwôł: „Napij le sã sóm i niech ce bãdze na zdrowié, bò jô gòrzôłczi nie pijã.” Òn sã nie rozgòrził, że mù òdmówiã, le pòcygnął jesz rôz i rzekł: „To niech bãdze za cebie, żebës ni miôł krziwdë.” Bóg z tobą, Remùs. Nie pijesz gòrzôłczi. Ale to nie je dlô mùzykańta taczi zwëczôj. Czej grajã na wieselu, òbrazëlëbë sã państwò młodi, czejbëm nie wëpił na jich zdrowié. Czej mie kùrzatwa nańdze w pòlu, czim bëm sã rozgrzôł? A czej jidã na nôcãższi termin, to znaczi do mòji kòchóny białczi Trąbinë, ach, jak mie pòtrzeba pòcechë, bëm strzimôł. 100 kroków òd chëczë wezmã jednégò, na przededwierzô drëdżégò, a z lëcerza w rãkù trzecégò. Tej jô nabrôł cerplëwòscë tëli, co skóra òsła Mackòwégò. A ti nót baro z mòją białką, kò të, Remùs, nie jes żeniałi. Nié, jô sã téż żenic nie bãdã. Rozesmiôł sã Trąba. Na ten żôrt jô mùszã jesz jednégò wëpic. A jak wëpił, tej rzekł ze smiéchã: Nie bãdzesz sã żenił. Tak jô téż mëslôł. Bò wej, cëż mie pò białce. Jem jak skòwrónk w pòlu, jak smiecoch na wiesczich drogach. Nie ùsedzã na môlu. A jednak jak na ce sëdła założą, to ce ùwãdzą. Bò białka, bôczë, chòc to nibë słabé stwòrzenié, ale przemëslnoscë mô w jednym pôlcu tëli, co chłop w całi głowie na ten spòsób. Niech mie bùdelka w czeszeni wëschnie òd razu, żelë wiém, jak jô sã dostôł w swiãti stan małżeńsczi. Bò dobrą wòlą to nie bëło. Tej całą chwilã pòzérôł na mie z ùwôgą i rzekł: Zełgôłbë, chto bë mówił, żes të piãkny ùrodë. A gôdka twòja głupim sã bãdze zdôwała smiésznô. Mòże to ce ùchroni, ale baro wątpiã. Bò białczi nie mierzą chłopa ani kòrcã, ani miarą. A nôżadniészi czasã mô ù nich nôwiãcy szczescô. Tedë rzekã cë, broni sã, Remùs, rãkòma i nogòma, bò na cëż nóm z białką sã zrzeszac przed swiãtim wôłtôrzã, taczim wanogóm i smiecochóm jak ma dwaj. Môsz prôwdã, rzekł jem, le nie mësl, żebëm nie ùwôżił najégò stanu. Tak nié. Sedzą sobie tam gbùrze w Lëpnie na swòjich òbòrach. Jô jim nie zôzdroszczã. Niech seją, niech òrzą. A jô trzimóm z Panã Jezësã, chtëren, jak to stôrô piesń mówi, wòlôł pò swiece wãdrowac, niże królóm królowac. Pò taczi gôdce mój towarzësz pòrwôł sã do trąbë, przësadzył jã do gãbë i jął tim drzémiącym chòjnóm grac, jaż te òdecknãłë i zawtórzałë mù wiesoło. Na to z nieba wësoczégò rozesmiało sã słunészkò do trąbòwégò graniô, do tëch chòjnów i do naju, òbù biédôków. Pò tim òdpòczinkù wzął jem swòjã karã w rãce, a Trąba swój tłómòczk na plecë i pòszlë jesmë w drogã. Gdze të mëslisz òstac òb noc? Pitôł sã Trąba òb drogã. Nie wiém, òdrzekł jem. Pón Bóg dôł pògòdã cepłą, to wëspiã sã na pòlu. Trąba pòkrącył głową. Jak ni ma jinszi radë, to rôd wëspiã sã w pòlu jak zajk. Ale człowiek jednak nôprzód szukô dakù nad głową. Jô cë co pòwiém. Do wieczora zańdzemë na fòlwark Zwadã, gdze òbaji zarobimë. Të tam wëzbãdzesz co z twòjich towarów, a jô zagrajã dzéwczãtóm i parobkóm do tuńca. To bãdã miôł téż co w żôłądkù. Na noclég pùdzemë do stôrégò młëna niedalek fòlwarkù. Tam naju nicht bùdzëc nie bãdze, przënômni nié lëdze żëjący, bò młin òd wiele lat ju nie chòdzy, a lëdze mówią, że tam strôszi. Czë të jes bòjący, Remùs? Nié, jô sã nie bòjã. Bò widzysz, ze mną to je tak jak z nym Żëdã. Szedł Żid nocą przez las, a bëło mù straszno. Tak wsadzył czôpkã na czij i rzekł: Dwaj to są dwaj. We dwójkã jô sã téż nie bòjã. Zaszedłszë wieczorã na nen fòlwark, jô tam miôł mój pierszi zôróbk. Mòjégò towarzësza wzãlë parobcë do stodołë, gdze na klepiskù sprawilë so tuńce. Ju béł dôwno czas spac, czej szpektor zrobił zabawie kùńc, że to nibë robòcy dzéń. Tak ma sã zabrelë do tegò młëna. Jô z dwùma pãkama słomë na mòji karze, a Trąba z letką fùrą swòjich dwòje instrumentów na plecach. Tã słomã delë nóm lëdze na leżã we młënie. Jeden z nëch lëdzy, stôri dżôd, co pewnie ju na szarwark nie chòdzył, przëstąpił do naju i rzekł: Jô waju kąsk òdprowadzã, bò to pewnie ju òstatny rôz, że taczich jak wa dwaj na fòlwark wpùszczają. Jakòż to? Pitôł Trąba. Pòjta le, to wama wszëtkò òpòwiém. Jô stôri, ani do robòtë, ani do tuńca, a jednak ùsnąc ni mògã. Tak ma szła w gromadze kù młënowi. Niedalekô droga, zaczął gadac stôri chłop. Jô, stôri strëpiałi grzib, dóńdã tam bez òdpòcziwaniô. Czej młin, jak to dôwni, òbrôcôł swòje kòło, to klekòt czëc bëło we dwòrze. A jô sã cesził, że òn tak prôcëje wiérno dlô naszégò pana. Jô sã nie wdarzã, rzekł Trąba, żebëm widzôł młin w robòce. Ale jô pamiãtóm dobrze. Wa tu le w dłudżich latach czasã zazérelë, bò taczé wiôldżé państwò jak naszé sprowôdzało so mùzykã z miasta, czej jim sã zachcało wieseleniô. Zaczãło to sã, jak nasz pón sprowadzył so białkã ze swiata, chtërna klekòtu młëna słëchac ni mògła. Dzéwczi z dwòru pòwiôdałë, że jak mùcha szła pò òknie, to pani bëło, jakbë tam rëtowi wóz tarkòtôł pò kamieniach. Dlôtegò młin stanąc mùszôł. Czej gò pò latach znowù zapùszczëc chcelë, kòło młińsczé żódną miarą nie chcało sã òbracac. To kara bòskô, rzekł Trąba. Ti ùdbë më bëlë wszëtcë, më lëdze szarwarkòwi. A to sã pòkôzało jiż widni, bò jak młin stanął, tej zemia òprzestała rodzëc. Syn i dwie córczi ùrodzëłë sã naszémù panu. Dwór rósł, ale stodołë stôwałë sã òd lata do lata za dużé, bò nie bëło co w nie kłasc. Le dwór, jak jem rzekł, robił sã wiãkszi. Dlô pani, co ni mògła czëc marszu mùchë pò òknie, pón wëbùdowôł nowé skrzidło, bë miała lepszi bezpiek. Stąd wieczór kòle wieczora bëło czëc mùzykã, bò zjéżdżelë sã gòsce. Ale to nie bëlë naszi. Òni gôdelë różnyma cëzyma gôdkama, chtërnëch më, prosti lëdze, nie rozmielë. Biwało, że zaprosëlë dzecë do spiéwaniô przed gòscama, abò jaką stôrą białkã, bë pòwiôdała bôjczi. Tej òni wszëtcë òbstąpilë jich i sã dzëwòwelë, że jiż takô mòwa je na swiece jak nasza kaszëbskô. Ale sóm pón ùdôwôł, że ji nie rozmieje. Jô w głowã zachòdzył, jak to mògło bëc. Tak znôł jem jegò starkã i òjca, i samégò pana òd dzecka, a nigdë z nama nie gôdelë jinaczi jak pò naszémù. Bòdôj że òd pòczątkù swiata, abò przënômni òd pòtopù, bò tej sã wszëtcë lëdze wëtopilë, sedzała jich rózga na ti zemi. Wiarã mają naszą. Ale przezwëska jich jô nie wëmówiã, niech lëdze ò nim zabôczą, bò jutro pón nasz te młënë, wòdë i lasë, i całą zemiã przedaje przewãdrom z niemiecczich krajów. Ale mie na taką gôdkã stôrégò chłopa sã cãżkò zrobiło, bò jem so przëbôcził, co mie niebòszczëk pón Józef na smiertelnym łożu pòwiedzôł. Naszedł nieprzëjôcél òd zôchòdu i ùriwôł nóm kraj za krajã, wiedno jidącë na wschód słuńca. Tak przeszedł Òdrã i mòrził sã nôparce kù Wisle, i doparł swégò. Rzekł jem tedë do Trąbë: Dopitôjże sã jegò, czemù nie jidą do pana z prosbą? Stôri chłop òdezwôł: Pòszlë jesmë do niegò, pòszlë. Miotk i Nowc, i Labùda stôri, i drëdzë. Ale òn wënëkôł nas. Béł tam ù niegò taczi pëszny pón z miasta z czôrnyma òczoma i z czôrną brodą. Jô nie wiém, ale òn mie przëbôcził òb czas naju rozmòwë Lecëpra, òbleczonégò w pańsczé ruchna. Ten le wëszczérził zãbë i rzekł do naju gôdką naszą: Nie mącëta, lëdkòwie, waszémù panu w głowie. Wié òn sóm, co robi. Ùwôż téż, zemia to je taczi towôr, jak na przikłôd twòje celã. Czej chcesz, mòżesz je przedac kòmù wòlô z głową i ògònã, bële cë dobrze zapłacył. Tak jô sã òsmielił i rzekł: Wëbôczce, panie, jô jem prosti człowiek i mówiã swòjim prostim rozëmã. Na tim majątkù pòd lasã leżi smãtôrz, na chtërnym leżą w zemi niebòszczëcë, przodkòwie naszégò pana. Czëż to téż je towôr? To sã wié, òdrzekł nen z czôrną brodą. Zemia płotã òbgrodzonô mô swòjã wôrtosc, bò mòżesz na ni bùlwë sadzëc. Ale ne trupòsze w zemi wôrtoscë ni mają, bò nicht bë za nich feniga nie dôł. I smiôł sã nen pieczelnik wszëtczima zãbama. Ale nasz pón pòrwôł charap i zamiast na niegò, zamierził sã na nas i wrzeszczôł: Pòchadôjta, chùńcwòtë, bò waju spierzã jak psów, wa mamùtë! Ale nen òbleczony za pana Lecëper gò rãką zatrzimôł i sã rzechòtôł: Jidzta terô, lëdkòwie, bò pón sã gòrzi. Mô òn dosc kłopòtów, a wa psëjeta mù dobri hańdel. Na to zrobiło mie sã srodze markòtno. Tak jem wzął sã i rzekł: Pòjta, lëdze, tu cnota je towarã i dobré jimiã ù Bòga i lëdzy. I ma szlë. Ale nen czôrny pieczelnik za nama wòłôł: Czej taczi towôr môsz, próbùj gò przedac na rënkù. Òbôczisz, że cë nie dadzą tëli na pòwróz, żebës sã mógł bezpieczno pòwiesëc. Skóra na mie cerpła i straszno mie sã zrobiło na taczé bluzniérstwò. Drëdżim tak samò bëło, tak że sma wëszlë, nie pòchwaliwszë razu Pana Bòga. A jak ma ju stojelë na przededwierzu, òkno sã w pałacu òdemkło i nen sóm niezbëdnik wòłôł: Hej, lëdze! Przińdzta jutro na lëtkùp pò zôchòdze słuńca. Kòżdi chłop dostónie talara, a kòżdô białka bestrą chùstkã na pamiątkã. A pòczestënk bãdze jak na wieselu. Ale ma so delë na to mòckò rãkã i dôlëbóg, że na nen pòczestënk nie pùdzemë, bò naju za baro òbrazył. Biwało, że niebòszczëk nasz stôri pón naju wëszkalowôł òd złodzeji, òd rzemiechów, pieczelników, pòganów, ale nóm nigdë taczégò brzëdczégò przezwëska nie dôł jak mamùtë. Szkólny nóm pòwiedzôł, co to znaczi. Czedës za Bòga Òjca żił na swiece stwór 10 razy wiãkszi niże słuń. Kòscë tegò zwierzãca nalôżają gdzerës przë kòpaniu torfu głãbòkò w zemi. Ząb jegò trzonowi béł bòdôj taczi dużi jak stãpa, a szërzchel na nim jak gãsté krze grabòwinë. Z taką żódną ùkôzką nigdë nie béłbë naju pòrównił stôri niebòszczëk pón. To téż ma stracëlë wszelką òchòtã, bò chòc to nasz pón, a më jegò lëdze, to niech wëszkalëje i wëbije, ale òbrazëc nas, tegò niech nie robi. Ùmãcził sã stôri swòją gôdką, że jaż mùszôł sadnąc na miedzë i sã wësapac. A jak sã wësapôł, pòdniósł rãkã. Tam, za tą drogą, co wzdłuż rzéczi prowadzy we wądole, stoją młin i piła. Czejbë nie bëło tak cemno, widzałabë jesta dak, co zeza górczi głowã wëtikô.